So, Tee Nummer 2. Ja, wullt dat heel Riemsel hören van fröher? Ja. Ja, dat was ja so. Wi harrn ja 'n Oma, ik vertell nu, wo dat Teedrinken bi Oma utsach. Bi hör Oma. Wennehr was dat? Ja. 1900? Dat weer, dor weer ik villicht so 1935. 36, 37, 35 bet 37. Se is Johrgang 30. Dor weer ik so 5, 6 oder 7 Johr, dat weer even, weer so heel moi. Denn gung dat ja noch wat vörut. Denn muss ja, Oma harr ja en Koh. Un denn wurr ja savends, wenn se mulken harr, denn wurr ja Melk utsett. Denn keem dat in 'n Kumm, de Melk. Un denn wurr dat in Kartenstee eerstmal bet anner Mörgen stahn laten. Dat kenn ik ok noch. Van mien Oma un Opa van anner Siet. Ja. Un denn mörgens weer ja moi dicke Rohm op, de Köh, de weren ja goot in Pleeg. Un ja, un denn weer ja vörmiddags, gung ik mit mien Mama na Oma to Tee drinken. Vörmiddags. Un dor weer noch Tant in Huus un dat weer immer so moi gemütlich. Un denn krabbel ik in Sofa un denn kreeg ik mien lüttje Tass. Ik harr en extra Tass bi Oma. Ik düss ja mit Tee drinken. Dat weer nich so heel de stark Tee, dat weer en bietje Babbel, aver dat was ja nu al heel moi. Un denn keem ja de Kluntje. De Kluntjes, de weren ja noch an 't Band. Un denn keem Oma mit Kluntjekniep un denn kreeg ik so 'n heel dicke Kluntje in Tass. Un dat weer ja heel wat Besünners. Un denn keem de Tee dor in, wenn dat en bietje slapper weer. Un denn muss ja de Rohm dor ok op. Dat kreeg ik all, net as de annern ok. Un de Treppott, de keem ja op Oven. Dor harr wi ja keen Stöövke op Tafel. Ik mutt noch even ünnerbreken, dat mit de Rohm. Dat weet ik noch, dat ik dor nich an düss. De hebbt denn mal tolaten, aver du musst ja mit disse Lepel, wor de Swaan, wo heet de? Dat, de Swaan. De satt dor doch boven op. Dor hest dat doch anpackt an dat Ding. Un dat wassen ja ok groot Lepels, groot Sahnelepels, Rohmlepels. Un denn muss man so an Kant langs. Un ik bün dor denn midden in gahn un denn wassen se düll mit mi. Dat weet ik noch. Dat muss ja boven blieven. Ja, de Rohm. Ja, de düürt ok nich versett worrn. Dat mutt op Tafel inschunken worrn, dat is ja, also, dat was op Tafel. Ja. Ja, dat was ok heel moi. Okay, nu man wieder mit Wagen. Ik hool mien Rand. Un ja, ik mutt ja noch even van de Oven vertellen. Treppott, eerstmal de Ketel, muss ja heet Water, muss ja immer extra, heet kookt Water, dor kannst keen Tee van maken, sä Oma. Muss immer weer frisch koken. Un denn keem dat ja in de Treppott. Un denn wurr de eenmal opspöölt un denn keem dor ja en Doppsel Tee in. Doppsel weer, ja, dat weer. Wacht even, ik kumm futt wieder. Vertell man, vertell man. Un denn de Doppsel, ja, mutt man egentlich wiesen, dat kann man gor nich beschrieven, wat dat is. Dat weer en extra lüttje Teedöös ut Messing, de wurr immer putzt. Un denn weer dor boven denn de Decksel dor op, dat weer de Doppsel Tee, nöömt wi dat denn. Un de keem in Treppott. So de lösse Tee dor in. Un denn keem dor ja dat heet Water, kokende Water op. Un denn stunn de Treppott op Oven. Aver heel an Kant. Tee düürt ja nich koken, de mutt ja man trecken. Un dor muss man denn oppassen, dat dat de richtige Tiet weer, so 'n poor Minüten. Un denn keem Oma mit Treppott na Tafel hen, dor stunnen ja de Tassen, dor weren ja al Kluntjes in. Kluntje mutt ja toeerst in. Un denn goot se ja de Tee in de Tassen. Dat weren ja so lüttje Teetassen, ja, nich, de mit so lüttje Blöömkes, de kunn man bi't Koopmann kopen, wenn een mal kört gahn is. Un denn ik mit mien lüttje Tass ok, ja, ik kreeg ok ja wat. Un meistens so dat Eerste, wat noch nich so in de, noch in de Kann weer, ja, kann man slecht beschrieven. Aver man kann sük ok villicht vörstellen, dor kummt eerst noch en bietje Water ut, wat so'n bietje blank noch is. Un de Tee, de is ja nich so stark. Un denn schenkt Oma sük toeerst in. Tee schenkt man sük toeerst in, wiel de starke Tee, de kummt eerst naast. Un de kriegen de anner Lüüd denn. Un wat is dor noch to vertellen? Ja, dat de Treckpott ja nooit utwuschen, richtig mit Seep oder mit Soda. Wi harrn ja fröher Soda to waschen. Dat gaff ja noch gor nich, ja, so'n Pril un all so'n Gedoo gaff ja noch gor nich. Un de Tee, de was so lecker. Dor kann ik mi vandaag noch an erinnern, wo lecker de weer. Ja, dat is egentlich de hele Vertellsel. Hest du dat mit de Unnertass ok vertellt? Ja, dat weer ja bi Tant Normann. Ja, aver nich bloot dor. De Tassen wassen doch heel anners. De harrn doch so'n groot Teller, de aver ok as so'n Suppenteller. Dat was egentlich noch fröher, noch eerder. Hest aver noch nich vertellt. Nee, de Teetassen, de weren, de Schöttels, de wassen woll so lüttje Kummkes. Un dor keem denn ok manchmal fröher, noch eerder, also bi de Mama van mien Oma, mien Uroma, dor weer dat noch en bietje anners. Aver wenn ik denn na, dat was ok immer so moi, bi Nabers Tant Normann. Ik reep immer: „Tant Normann, kann ich eben kommen?“ Ik proot mit de immer Hoochdüütsch, wiel ik meen, ik kunn dat nich anners. Un denn düss ik even kamen un dor kreeg ik ok Tee. Aver ik kreeg de Tee nich in Tass, ik kreeg de in de Schöttel. Un dor weer denn ok keen Kluntje in, aver dat was ja nu weer en anner Zeremonie, dat maak mi denn ok weer so'n Spaaß. Oh, bi Oma smeck de Tee immer an'n besten. Dat is Teevertellsel. Dat is Teevertellsel. Hest du ok van Sammeltassen proot? Nee, de Sammeltassen heff ik noch nich, ne. De gaff dat ja fröher. Dat wassen ja kien, wo nöömt man dat nu vandaag? Kien Service. Dat weren ja all verscheden Tassen. Un de wurrn ok immer schoont, wieder schoont. Mit moi Blömen un mit Goldrand un dor weer noch en Kokenteller bi. Un de Sammeltassen, de gaff dat aver denn bloot, ja, wenn dor hooch Visiet weer, of to Gebursdagen un so. Aver wenn wi an Dag so even gau, de Elführtje, 11 Ühr was ja Teetiet vörmiddags. Un wo faken gaff dat Tee? Ik meen, bi uns en Tiet lang fief Mal. Mörgens üm 9, eerst mal üm 7. Ja, wenn se opstunnen, denn gaff 't ja ok eerst mal Tee. Un denn gaff 't Elführtje, dat weer ja de Paus vörmiddag. Un denn gung 't weer in Tuun, ja. Un namiddags was üm 3 Tee, half 3, 3 was Tee. Un ja, denn, dat Avendeten gaff 't ja nix to drinken. Aver na 't Avendeten, denn gaff 't ok noch mal weer Tee. Ja, dat heet denn: „Tini, maakst uns noch even en Tass Tee?“ Denn muss ik noch mal üm 10 Ühr noch mal en Tass Tee maken. Ja, dat was, ja, en bietje verscheden. Een hool dat so un een hool dat so. Aver dat, ja, wenn dor Visiet keem, so wenn Nabers kemen: „Wacht man even, will even Tee, Treckpott halen un denn köönt wi even Tass Tee drinken.“ Gaff immer Tee. Ja, gaff immer Tee. Un nich en Beer of en Koffje harr wi gor nich. Ja, doch, wi harrn Koffje in Huus. Aver de was oolt. Aver de weren ja de Bohnen. Ja, kien gemahlen, de musst du ja eerst in de Koffjemöhlen musst du ja eerst in. Un dat weer en Gedoo, dat smook uns all gor nich. Wi kemen denn immer weer torüch op uns oostfreesche Tee. Wi hebben foort noch en Vertellsel, dat kummt denn. Nu is dat weer, 9 Minüten sünd dat weer. Wi vertellen foort noch mal even wat. Un ik söök noch disse, wo heet de, de Teedöös mit Döpsel. Ja, heff ik even mal seggt, de mutt man. Dor was ik nu nett ünnerwegens, aver heff nich funnen. Aver de kummt, de kummt. Hebbt wi hier, in Paraguay.